Mising régam, appíng kumlígdung silo. Rasta ebe silo noluk kolok video makom mai pun video do kono noluk jitu. Takam Taye Opín study work dan mudi longola pati da. Ron longola kap kabi pun Takam Taye Opín. Aku bikhoy dan matjo ko langkan. Video sém mati. Video. বোলো এনেকুৱা অধিৱেশনটো খোলা জানো পাতি কাজে। বৃহৎ হেৰি হৈছিলে যে মানে কালা কাঙাবলা গোটেই অল অসমৰ প্ৰায় মিচিঙে মানে Taye Opín বাঙাম না, অকাইলা দুঙাই। কিন্তু supag বোলো এইটোৱে বিচাৰিছোঁ যে প্ৰতিষ্ঠা দিৱস কেলে পাতিব? Silok longé so, প্ৰত্যেক তাইয়ে, বোলো Taye Opín জন্মগ্ৰহণ কৰিছে émna। Poko জ্বলাব লাগে। Saki apora komsi marang ra dong. Pa dong. Édé malang ngolu silo mane ngolu, protistha dibos pota hoise je, Taye silo kiyo oinyo jate kadok silo kom kapé dum bulu ngarang ké saki jolai dum nam je mulo. Je Taye Opín jonmo din émna protek ghore. Mane ngolu Taye kíré siyum yumaham saki appa ukum do jolabo lage émna ngolu he, protistha dibos dém ngolu. Mane ngolu phalor pora heri eta korisu. Kodok ka yamporo pa, sonmukh pa mane ngolu Taye Opín dé tura dua pa na, next generation o mane solai thakibo buli kamona kori, ngo lupana mo lunga bogel, ei kori. So? Clip dém kala ajora gomnor kindo pé, to nolu apur hupa kinmané kinné malok lang video sém kalík poto, odopa nolu buji, édí longé do ngolu kabi panamém. Saki dém tu jolai panamém kinto ibo. Aro kalto, apa, aido? Aido, aido. Nok aminém matjo ko min bikito? Silapathar rok ké, supag Takam Taye Opín Kébangor president ngo. Acha, silok ager daru sok bikhoy da matjo ko ngoluk Taye Opín raga ngoluk kan bikito. Ngoluk ko madu, sé, silok program séna, ngolu Takam Taye Opín sém, okkoye ngolu protistha dibos palon kora hoise. আজিৰ দিনতে এইটো কাম কৰা হৈছিলে। এদিন বিগুৰাম আছিলে 12তম হৈছে, দ্বাদশ হেৰি হৈছে, বছৰ। Édém ngolu so আৰ্নে so, মুক্তিয়াৰ হেৰিত ngolu এইটো আজি আৰম্ভ কৰিছোঁ আৰু ngolu প্ৰায় কাম হৈ গৈছে, বহুত মানুহ আহিছে। Na ngolu, nom পাবিলো। Sé video sokki ngolu koda takamém kumparungku, je ngolukké apona jitu opín ké bado, appíngé ngoluk takamé Taye Opín ké kumsugéla, aikang kanpé getarangém gerpé émna, o sé video sokki lupadung, séko kinmap dunggomsin ngolukké 20 November tarik do, ngoluk Taye Opín protistha dibos, o longé édém nolu appíng mépala, okolo badakka odoi nolu bilang kamna nolukkolopé kumpa sa. 2011 চনত Kodok langanga proti bosore ngolu sekabat baldu. Badoko ngolu 2-3 bosor ko. Ani dulu ngolu.